Aja ithumna tamngarumki kaji Bible hiya, achāva kachangkhatva Ephesians hi tamki kajina. Kha aja kum ishiwui theme sāda khuihao. Chieina kum peili latluida remind sālaga, ithumbingna chiwui Bible pā chiya tamkhani si sāhao kada, ina chi skip sālaga, aja ishi Philippians li kazangki kajina. Paulna kakapi letter ngachaili, achonthang Sunday thuikahai mangāwui khani chili, Second Corinthians eina Galatians wui letter wui nature chi yangra, tui matui chi maphaningung. Paulwui sākashi, Paulwui sensitive kasā, Paulwui defensive kasā kaji hi, chiwui letter khani chili marlāk eina shok kajina. Matailāk eina, gospel wui vang eina, kala Khristana lingkami kahai church li, mibingna teoda khuilaga pung apang ngasakra jiakha a mamayāmana. Awui khangashei kachot, ana kapanao thāda langsolaga, ila hi sāi, ila hi sāshapai, ila hine hine da hānga ta chi, mikumowui ning eina kahāng maningmana chi achonthang ina hānghaira. Kha khiwui vang eina kahāng to jiakha, awui ningli khangashei chara tālaga, aja mikumo, Varivarali makathei mikumo, prophet la false prophet bing hina, Varivarawui kathara church wui sanctity hi sāshimān khavaiwui vang, mikumowui credential bing chi khuirālaga, awui langso khavai, mina kakahao saruk chi chitheilaga, church li ngayāngasakra jiakha, pung apang ngasakra jiakha, na khipā da, nana khalei chi ina makhalei khi ngavā da, nawui kathem chili ina makhangashur khi lei da, nana hāngkathei chili ina mahāngthei khamei khi lei da, nawui kachot chili langmeida ina makhāngmala da hāngda khalei pāva, a khalattali defend kasā maningmana, church chiwui vangna. Chiwui vang eina ana kahāng chi, besides all these things, katonga hiwui eina, kaja katonga chi khi, jiakha ali phangā shishao kahai, mari eina ngaphit kahai, thihaida gate li horshok kahai, chatkhum kahai, mari khongkai kahai, city li khamashat, keinungli mang maningla ramli khamashat, kathina sur kachat katonga hi, nani chi, ini chi ningteolaga, chili wukkhanangla pamki chi ana hāng, hila khikha maningmana. Kha ina Varivarana lingkang sākahai church hi phaningkhaung chitharan, iwui malung khamaram, iwui ningkachot hāngkhavai maleimada, he itaongarā, ina hāngshok hi khamarnā haisākha, mangkhamunaona da khuimihaolu. Kha ina kahāng hi sorlaga kahāng maning ko, i chi chilāk ko, langsora langsopaiya kaji pā chi ana shichinlaga kahāng di. Chieina Galatians liya, ningkhānmi kahai Vareshi ithumbing, ithumwui ningkhān hi, morei sākhavaiwui ningkhān maningmana, freedom maningmana. Kha Varivarawui khamashung khangarong chili, awui wungram sākā khavai, sākā kashap manglā katharawui pangshap chi milaga, ningkhān chi nali khamina kaji pā chi, ithumli hāngchithei kajila. Aja ithumna zangki kaji Bible pam hiya, shilāka, chapter mati manga. Philippians wui lairik hi Paulna kakapina kaji pā chiliya, khangayāt khangaphat maleiluimana. Hiwui aming, arui hiwui Philippians naobing hi Philippi, maningkha Philippi dala hoi hada. Khanini hāngpai chi. Philippi, maning Philippi kaji pā hi, aming hi, haokaphokli achālakha wui amingna maningmana. Kha hiya Alexander the Great wui avāva Philip kakhane pāna. Hi ana aming hi phoksangmi kahaina chi. Chieina BC 31 wui atamli, hiwui Philippi kaho, Philippi apam hiya Rome bingna rai akhali, Actium kaho rai chili, rai yuikhuilaga, ashina control rāsāthuihao. La control sāthui kahai tharan matailāk eina hi military wui colony thāda haophok. Leingasak haowa. Laga officers kahak hakbing, yurwui vang chikat kahaibing chi hiwui colony hili retire rāsā. Chieina city hi, khayākakā city, kaja patriotic sālāk kahai, mibingna kapam, apamna jihaoda, ashili Rome wui government na tax la exempt sāmi. Kala chimang maningla, hiwui apam hiya Italy li pamda khaleiya Rome nao khangateibingwui khayākakā langkaso chi ashila samphangser shimo. Chieina hiwui city hi teolāk sālala, ashiwui khayākakā tax akha phunglaga ringkasā city na kajina. Ithumna Acts wui chapter 16 chi kapā chitharan, Paul kala Silas na apamli rālaga pao rāhākashok chi ithumna kathei samphanga. Laga hiwui pao hākashok hili mathang mathang pao hāshok akha, chipi chang kahai shanao chirili, chi chipi changlaga pā, thāda makei tarailaga sāpā chiya maningla, kha Varivarāwui maningla kameowui pangshap chi shichinlaga, akhama shokki kaji theikhavā shanao akha leisai chi. Laga a chili, mayarnao khangateina akhavā sāda, ali possess sā, awui lan thāda hai. Laga ali fortune teller thāda cho, akhamawui vang hāngmilo, hāngmilo jiakha, shanaopā hina hāngmimamānakha, mashunga kaji pheisā chi collect sālaga, akhavāpā hi shāng kajila. Chieina Paul eina Silasna pao chi hāshok mamān kaji atam hili, shanaopā hi kameo zangsālala Jishu atamli chithā papamei. Kameo zangsālala, hipā hina kameo hina, Paul hi khipākhala chi kameo thei sila. Silas hi khipākhala chi kameo thei sila. Chiwuivangna, hi pao kaphā hāshokda khaleiya mayara hi, Varivarāwui mina, Varivarāwui mina, kaji akha shimān maningla, pao hāshok kachida rālaga chithāda rāhānglui, rāhānglui jihaokida. Paulna shanaopā hi hāngda khalei hi awui ningkhān khān eina maningmana, kha ali control kasā manglā akha leiya, ali narkahai manglā akha leiya, chiwuivang hithāda ningrak khangasak hiwui eina ali khalāmira da Paulna shanaopā chili yanglaga, "Hey, makaphā manglā, thaklāk eina arui shanao hi eina thuihaolu," da thuikakashir chitharan, shanaopā chili chiholaga manglā makathara chi zatthuikahai tharan, ara shanaopāna theikhavā chi shimānserhaoda, mayarpāwui income hi suitāhaoda. Chiwuivang eina mayarpā hina malungvātnaoda city li khalei kathānbing authorities bing chi vālaga, nguida report sālaga, mayarbing hina ithumwui custom culture li ngakhei khangai eina, ithumwui shitkasang li ngakhar khangai eina, tamchitheilaga city li stir up sālaga, rot marat ngasakta leida, a Rome wui citizenship na kaji hi rida mathāda mathei kaji. Chieina tukkhuilaga katanglaga phadopli sang chi. Narkahai shanaoli khalā khamiwui vang, Paulli, Silasli, narkahai apamli khuivai. Kha Varivarāna intervene sālaga, anina pamda khalei apam chili, aniwui ning chi Varivarāli focus sālaga masot khamiwui laa kasā chitharan, Varivarāna neina khanuk ngasaklaga, neina kakhanuk eina phadop chikaida, khamayonnapā china yamserhaira da phaningda, iwui tungli kathi lei chiwuivangna, ili mashaothat, i khalatta shaothathaoda da khai eina ngaronthat ra kasān, Paulna Silasna, "Mangaronthatlu, ithum mayāmana, leiserda lei," da kahāng eina, jailers pā hina ani khanili rālaga, "Amei, huikhami samphangkhavai i khi sāra do?" da rāngahān chieina, Paulna, "Nala Jishu Khristali shitsangda khuisanglu, ruihiklu, namang maningla nashi shimkhur katongali huimira," da huikhami samkaphang chi, hiwui Philippians hiwui church wui member sā. Kameo shokthuikahai shanao hi Philippians wui member sā. Kongpheili vālaga kashāngu khameng a kashan kachon leikhalonvu Lydiana convert sākahai chili kakā church chi hina. Ani khanina Macedoniali khavā hi, aniwui ningkhān eina khavā maningmana, Asiali vāhaora jiakha, yāshong Varivarāwui manglāna mazat ngasaklaga kazingraona, miwui azak sālaga Macedoniali rālu da rākaho chi, chiwui Macedonian call kaji chi, chiwui contact lina. Laga chili vāzanglaga church chi ana vāsemkahai chithāda haophok kajina. Laga semkahailaga zingkum tharā shukui chili, letter hi ana Romeli, prisonli pamda leilaga ana letter hi kapi. Paulna kapikahai letter katongwui ngachaili ngapetmeikap kaji, leishimeikap kaji, khamathān ningkashiwui tui eina kapui chi Philippians wui letter hina. Kha chukmaja yangakha, ana kapida khalei atam, ana pamda khalei apam, circumstances pi yangakha, hikathā tui mashokmarao kajina. Kha tui chi shokkei khiwuivang khala jiakha, Varivarāwui presence pā china. Varivarāwui lumashan khami, leishi khami, ngachon khami pā china, chipā chi shokngasaka china. Ana kakapi hi kachiwui eina khala kaji pā chi scholars bingna ngaphat ngarok kha, arui ina kahāng thāda Romewui eina kakapina nganaimeikapa. Ephesuslila, Caesarealila, Romelila ana phadop kazang hi Acts wui Bibleli pākha, athang 16 chiwui eina pākā kha 28 kakashunga lungli kathumshi phadop kazang zangda lei. Kha ana hili kakapi address kasā kathā, ali Caesarwui shimkhurwui eina greetings mikahung kathā, hikathā katonga, kala awungawui courtwui ngalemli, ali narhaida khalei kathā chi eina yangakha, Romewui eina kakapida leira kaji pā hi mi katongana. Kathālala, ayāwui Ephesuswui lairik pā chila, ishina skip sākahai pā chila, phadopli leilaga kakapi vākapina. Matailāk eina ana letter hi khiwuivang kapihao khala jiakha, Timothy kaho akha, kha Epaphroditus kaho akha khanili, ana chuilāk eina comment sālaga, awui kakhanang kachotli phungrum kahaiya mi khanili athumna theisālala munmeida theimei khavai introduce sāmi. Arui Timothy hili aramli chihova lui khavai ana plan sālaga, mavāranglaga rimeida mathāda hāngmi. Kha Epaphroditus kaho mayarpā chiya Philippians wui eina Paul li jail li chiho kharāni. Paul wui kakhanang atamli rāphungrum khavai vang relief la ana phungrālaga, chili ali mathānngasak. Kha jail li awui ngalemli rālaga, jail jiakha akhulli kapam maningmana. Athumli thāda house arrest thāda hailaga, mina visit sāpai, mili khararchan sāpai, free eina thāda chatpai, chain masanglala. Chieina chikathā apam chili a relief chi khuivāmilaga, malai eina a kazālaga a thinai kakahaina. Chieina a thinai kathā kazā chi kashā tharan, athum chiho kharābing, Ephesians naobing chi wuk khananglāk haoda awui mirinwui vang malung ringlāk hao. Chieina Paulna athumli thāda malung ringda mapamngasakngaimada, ali shimshong chihong luingasakngai kajiwui khangarān kasā atamna. Kala athumna ali ngachon kahai katonga chiwui ningkashi. Achonthang Corinthian wui Bible kapā atamli Paulna hāngkahai chi, ina khalem eina pao hāshokda khalei hiya mi kaikhawui expenditure einana kaji chi, matailāk eina Macedonia wui church kaji chi, Philippi li leida khaleiya Philippians naobingwui church li hāngda khaleina. Chieina ashiva achumang maningmana, kharelila, kateonao church sāsālala, church hi Varivarali mi theilāk kahaiya, Varivarali leishilāk kahai church akha sāda Paulna awui ministry li chi shānkhui, awui second missionary journey li church hi ana ringkakāna. Kala Epaphroditus na chili kharā tharan, church wui khamathā ringkaphā ningshi khavai kachungkha lungli, shanao khani church wui lungli kharing ngalai rikle aming chang thatui chi Paulna hāngda. Kha ani machāngarok kaji. Chiwui vang eina ani machākhangarokpa hina church wui fellowship li sātsi kaji. Chiwui vang eina athumlila kateokha hāngmachinmi. Kala aming chang masangla Judaizers bing, achonthang Second Corinthian eina ithumna Galatians li trouble kasābing chi machunglala chili teokhamei kaikhala zangluidalei. Athumlila address sālaga letter hiwui purpose pa chiya, ningkashila phongshok, Varivarali kathei mibing chila mathālāk eina introduce sāmi, kala church wui lungli rot khamrat kateokha khalei chila mathāmeida ching khavai vang ana letter hi kakapina. Aja ishina, ishiwui pheisin sālaga, khamatui pheisin sākhavai pāshok kahaipa hiya chapter 1 wui eina khuikashokna. Paul hi khipā, Timothy hi khipā jiakha, a hi mirinli rao akha thāda introduce sāya ana. Akhava akha sāda masāmana. Rao, kha khipāwui rao jiakha, Proho Jishu Khristawui rao akhana. Rao akhana kathāda ringdo, rao akhana kathāda phaningdo, rao akhana a eina akhava hi ngaheolaga chukhumchu tharan, awui kashap, awui sākathei chi kali haido kaji hi, ithumli hili ana mathālāk eina hāngchitheimi kashina. Laga athumwui rambing hili verse 3 chiwui eina pātākha, ana seihā sālaga, ningkashila milaga, ana hiwui mibing hili church wui vang seihā sāmida khalei chi, ithumbingla chikathā seihā kasā hi tam matamkhui ngayi kashina. Athumli pheisā milo, athumli lan milo, phasā kaphā milo, kachimangwui seihā maningmana. Kha Paulna church li concern leilāk haoda church wui member bing vang ana seihā sākhami kachivali, church wui member bing hina Varivarawui maramli, Jishu Khristawui maramli thukmeilaga tākhamei insight chi samphang khavai vang kaji hi ana pomimi jida. Kala Jishu Khristana kharā atam chili khamashung khangarongwui athei chi matheilaga, blameless sāda, athumwui vang eina Varivarali masotmi khavai, mirin chi ring khavai kaji seihā sāmi. Paulwui seihā kasā kathuk, kala manglā eina seihā kasā kaji hi hiwui azak akhana. Kala ana aching chili hāngtālaga athum vang chithāda seihā sāmihailaga, ya, nathumwui mik china raklaga thukkhamei chi kathei chitharan, Jishu Khrista hili munmeida phap katā chitharan, aja ina phadop shimli pammei kaji vang, nathum makhiak ran makho, iya makhiak makho chi ana. Iya makhiak. Maram ina phadopli kapampa hina, hiwui pao hi ngayaolaga, shitkasang kaikhava malung pingmeilaga, maram eikharda pao hāshok thuihaokada. Ina phadopli kapamwui vang eina Varivarawui pao kapā hi mashāmeida zatta jiakha, iya phadopli kapam hiwui vang makhanangmana, kajina ana hāngda khalei pava. Ana Varivarawui gospel hili pao kapā hili, chuida khangkāda khalei, phaningda khalei kaji. Laga athumbing chili hāngtāshum laga, aching chili, athumlila phaptāngasakngai, theingasakngai, ithumlila theingasakngai, a kaji ana khi hāngdo jiakha, nathumli jang. Ina Jishuwui mathun eina mayākhami akha chikākhami chi khikhala jiakha, Jishuli shitkasang mang machilu, itaongarā. Nathumla khanangpai khavai vang chikāmihaira. Khanangpai khavai chikāmihaira chimo. Chikatpai khavai chikāmihaira chimo. Sacrifice sākhavai vang chikāmihaira chimo. Phenpai khavai vang chikāmihaira chimo. Khristawui wungram hili, church sākakā hili, awui thikasurna disciples kasāwui alung hili, kakhanang, kachot, kachikat, kakhang kachungkha changa. Aja nathum struggle sādalei, ina struggle sākahai thāda. Kala aja i struggle sāluidalei, chotluidalei, nathum shāhaira. Chiwui sharuk chi, nathumla samphangpai khavai vang, ina Jishuwui mingli mayāmihaira jida. Hili khi sokhami leido? Kha Paulna hāngda, hili sokhami lei chimo. Awui mirinli, ithumna chapter 3 chi kakā tharan, awui mirinli awui ningkachāng khangatei khikha maleiluimana. Kha khido? Awui focus akha, kahao akha chi, Jishu ali Damascus shongfali rāhokhuilaga, pangshap milaga, atam atam kachili vārakhala kajina chichu milaga, atam atamwui pangshap mida khaleiya Jishu Khrista hili theilala theimeingaiya. Jishuwui maramli mashāmeikhada theingaiya. Awui pangshap hi chungmeikhada experience sāngaiya. Chili miracles perform kasā mang maningla, Jishuwui vang kachikat kakhangwui lungli, i khalatta khāngkashapwui pangshap chi mataingaiya. Chikat kashapwui pangshap chi mataingaiya. Laga Proho Varivarā chili tekmateingasakngaiya jida. Ithum kachungkhava kathang kakhanang khuithuihaolu, rikachang khuithuihaolu, kakazā khuithuihaolu, kaji hi kachung atamli, khiwui vang, Prohowui tekmatei khavai vang kaji pangda maleimana ithum hi. Kha khiwui vang nana poda khalei chi po kajiakha, ili focus sālaga, ili center sālaga, i yākhavai vang, ringphākhavai vang kajina chungmei jida. Kha Paul longwui, kachangkhat ana gospel hi samphang kahaiwui thili, ana theida khalei ning chi. Chapter 2 hili kharā tharan, athang last chapter li zangda khalei shanao khani chi maningla, khangateila mangachamna kaji khalei hi, Paulna khi hāngla jiakha, ya, itaongarā. Nathumwui lungli Khristali kazangwui vang eina ringkaphā leida leiakha, Khristali rākazangwui vang eina manglāwui fellowship leiya jiakha, Khristali kazangwui vang eina nathumwuili malung khanim kala leikashi chi leiya jiakha, katonga chi khaleiwui vang eina, iwui ringkaphāla khapeingasakta, ning ngachamlu jida. Ning akha sālu, ning ngachamlu. Laga nathumwui ning khangachamwui alung chili, manglāwui akhamang kaji chi eina ringlu. Nathumwui selfish kasā ambitions, makānkhanā langkaso jida, vain conceit. Makānkhanā langkaso. Ithum kachung hi makānkhanā langkaso hina jang. Nana makānnaki langkaso akha rākazang tharan, yarui mirinli sāchihai, sāchihai. Ina makānnaki chi langsot phāthuihairakha, yarui mirinli sāchihai, sāchi. Church wui lungli, makānkhanā langkaso jiakha ana hili hāngda khalei pava, na khalattawui mangli focus sālaga, haknada machuthuihaila, but in humility, consider others better than yourselves. Explain sāmida khalei pava. Khangateibing china nali phāmeiya kaji chi phaningunglaga, Varivarāwui wungram hili mangayar ngasak, mangakai ngasakalu kajina. China compromise kasā mirin ringlu kaji maningmana. Paulna kahāngva iwui mirinli langso khavai akha maleimana, gospel mangi chi. Kha ana langsoda khalei gospel hili compromise sāra jiakha sensitive sālāka ala. Mikumona phaptākhavai chida haikha ana langsoda khalei maram chi ana khuilaga iwuila hili khalei da kachitheina. China langkaso, makānkhanā langkaso kaji hiya, church wui kharing kharakli sāchila kajida. China munlāk eina chung machungra. Khamashunga church ka sākakāwui, humble kasā pamkasangli hāngda khaleina hipa hiya. Chiwuivang eina chikathā akha kasā chi leira jiakha, ana two hili kahāng pava, nathumla Jishu Khristawui attitude, awui mentality chi khuilu jida. Laga hili matailāk eina Carmen Christi da, Christ song, Jishuwui laa kaji hi. Achālakha, hili theology matailāk kahai New Testament wui, Jishu Khristawui Christology wui maramli kharā tharan, haklāk hai, matailāk hai theology akha chi hina. Jishuna a khalatta kathāda empty sākhala, khi mamei sākhala kajiwui apongli, hiwui course hi theology katamnao katonga makatam maleimada leira. Jishu Khristana awui yangkhavāli apparently mikumo sālaga, a Varivarā, ana Varivarāwui pangshap chi grab sālaga, chithāda show wui vang mashichinla, ana mikumo onlaga, mikumo ngasengsenglila, humiliate sāmeikap kaji, nemmeikap kaji mirin chi ringlaga, awui katonga heithumihailaga, kathi vāshungda avāvali kahāng khanganāwui kathukka Varivarāli tekmatei khangasak azak chili khuishoklaga, china naili tākha, Varivarāna ningyāng ungna haoda, nemmeikap kajiwui eina chuimeikap kaji pamkhongli khuikālaga, khoksao katongna khuktida, malei katonga, tuiyur katongana hāngphatlaga, na hi huikhamiya akhavāna kaji hāngngasaka chida. Chiwui sharuk, chiwui responsibility chi aja chi hāngkhavai chi church lila mihaida khaleina. Chieina ana chipāwui maram chili, tu chili yangkhavā tharan hāngkhavā chi ithumna chili kathei samphanga. Laga matailāk eina athang ina hāngthāda, three hili katā tharanva, hili ana mibingli hāngluishitta, ina nathumli hānghaira kho. Ajava chara eina ngasoda ina hāngluishitta lei kho jida. Three wui 18 chong tāhaira kachang. As I have often told you before, and now say again, even with tears, many live as enemies of the cross of Christ. Their destiny is destruction, their God is their stomach, and the glory is in their shame. Ina hāngluishitkai, ithumwui ngachaili, Vareshi neilaga, Jishu Khristawui cross li ngasunglaga, khanganing kachungkha changda lei kho, aja achara eina ngasoda kahāng kho jina. Athumwui akatang chi kathina. Athumwui ningkachāng kahao, kakahao kaja apaiphonna, athumwui Varivara chi apaiphonna shimo. Athumwui tekhamatei chi, hokkhamahā, khayākhamala, kakhayak ot kasā hili, achonthang ningkhān shikachin, Galatians kathāwui chang, liberty hi extremely shichinvālaga, phasāwui ningkachāng chāngli Jishuna huimihaokida, chiwui vang eina thāda sāpaiser sāda kahen line chathui kahai aping. Jishu Khristana thikhami manga eina na huikhamina da maphaningla, nawui sākashap kaphāwui vang eina, nava church li kachangna huikhami samphangna da kaphaning aping hi, church cross li ngasunglaga nganingki jila. Ithumwui ngachaili huilāk eina huikhami samkaphang khanuithot kaikha athumwui testimony nganāra. Sammang thuihaida, shingrui thuihaida, kahāng nganaida, hui thuikahai maningmana. Kha khiwui vang huihao? A khalatta hi phai, aramli phai, mina phai ji, iwui khayonki leida, ana khayonda, ana khayonda, iwui yangzangla khayon maleimada, ning ngateikhavai, khanangkhavai la khala mateilaga, awui otsak chili yanglaga, a khipākhala kaji pā chi matei. Nawui otsak chi kakhanina. Kha na khipākhala jina question pāva. Nana khi sā maningla, na khipā. Chili deal mung sāphok thurakha, ithum kachungwui langso. Laga Khristana rākhami, cross li thikhami, mangkhamung ta. Nawui kaphā eina kazingram vāpaiki sāda. Paulna kahāng kaikha, chikathā kaphaning mang maningla, athang kahāng thāda, morkahak mibingla zangpapamda lei. Khayākhamala ot sālaga, khangachee kakhayak maleiluila, Prohona thikami kahai chili hāngshānhailaga, moreili mangacheelāklaga zatmila zangda lei. Chila mamashung jida. Chieina ana hāng, i chara eina ngasolaga kahāngna. Hiwui chapter li ana hānga. Ina iwui mirin hili, shongza zatrālaga, Damascus shongfa chili marāranglaga chi, ina group akha sāda hai. Chiwui segment chi. Chieina Damascus wui shongfa eina, aja i phadopli kachang alung hili, khani hi hai. Damascus wui shongfa hili Jishuli masamphangrangla khui alungli, ina yangkhaung chitharan, nathumna kakahao kachungkha zangda lei. Mibingna kakahao kachungkha zangda lei. Aja okthotna kakahao kachungkha hi, ina Damascus wui shongfali Jishuli masamphangranglaga, iwuili leisārai risai. Chi khikhala chi, iwui ancestors bing yangunglala, iya langsopailāk kahai awo ayiwui shimkhur eina rai. Iwui yur yangunglala, iya khayākalāk kahai Jihudivā eina rai. Iya zimiksho shānlaga, hortapta zimiksho chi shat thangli, iwui ahui rimshoklāk kaji. Iwui mirinli mibingna yangrālaga, khangui mangavālākla ainna akha chitla tukkhuilaga phātopli masangrang. Khipānakha maphenrang marāmva, iva ning ngasalāk eina ain mayon. Ana Acts wui khanaoshong chili, Governor Long mangāli vākapam tharan, awui mirin chi titeilei eina meisā eina hāngkhami chi, Cilicia, Tarsus wui eina kharāna kaji pa. Leichamcham kahai apam maningmana chimo, ana Governor li hāngda khalei ko. Chikathā awui khayā kakā katonga chila ana pheishoklaga, chi Damascus wui shongfali marāranglaga, ara khi, arava masaikong. Katonga chi, yor chākapai, herhai kapai ot thāda khuilaga, ara Jishu mang jida ana. Chieina Jishuna akha shongpar, okathuili mi katongna homzatda khalei akha chi shongparlaga, ina chukkhamaja tharan, Jishuna ritmei haoda, katongva, iwui vang shimān kahai kathāna, iwui mirin hi Jishuna kajina ana kahāng pam. Ina ringda khalei Jishuwui vangna, Jishuwui ningkachāngli ringda khaleina. Laga aching chili, ithumbingna pākatā chitharan, awui mirin hili, a hi okathui hili pamda khalei hi permanent rizumnao maningmana chimo. Awui citizenship chi hili maleimana chi, kazingramli awui lei. Dual citizenship khalei thāda. Hilila, Rome wui citizenship chi ana samphang, chuimeikap china atam chitharan. Kazingramlila, awui citizenship kathālala awui focus pa chiya, kazingramla ana hili sāda khalei katonga chi, kazingramwui vang kasā sāra. Rome wui emperor wui vang maningmana, kha kazingramwui awungawui awunga, Jishu Khrista chiwui vang, ana otram khangathana kaji chi, ava shenglāk haoda. Chiwui vangna chi sheng kahaiwui vang eina, arama, ara atungshong kakā tharan, ithumli khi hāngla da, nathum khisāda chiyākha khanang zārhao khala. Khisāda nathumli anxiety chiyākha leihaokhala? Mashunga, kathaiwui kachot lei, kachamwui kachot lei, kaphaning maungshungwui kachot lei. Kha khisāda nawui Varivarāwui naona, nana ringda khalei Varivarāwui ringa jilaga, nana khisāda chiyākha ning chothaokhala, ana kahāng pa chang. Nana kachot thāda i machotranmala? Nana khangashei thāda i mangasheiranmala? Itaongarā, nathumna aja ili gift chihokharā hi, i ringphālāka, relief sā ko. Kha chihorāluiluna da kahāng maninglākmana. Nathumna machihokatā atamli, i kacham atam ngavā ko. Kha iva chamlala chamthei, leilala leithei. Hiwui khangathum hi kachi eina khuikhala itaongarā, chiakha, iwui mirinli, iwui kharing hi Jishuna kakhalat. Ina ringda khalei hi Jishuwui vangna kuphaira. Ina kathai eina Jishuwui aming tengteng sakta leiakha, i chili ringphai. Ili kakatang hiwui vang eina, mina phara mamanlaga Jishuli shitkasang vang eina theikha, i chiwui vang ringphai. Ili mina khamashat hi, hiwui vang eina, Jishu Khristawui khāngkathei khamathā chi theikha, i chiwui ringphai. I achang chamla ringphā, shangla ringphā. Mashāngngaimana kaji maningmana. Kashao chi ngahom kazat maningmana. Kha situation, circumstance hi thangthang Varivarāli chihānna kazatwui lungli chirairakha, iwui mirinli contentment kaji i theihaira ko sāna. Aja ithumwui hakmeikap kaji, yangkashi chi, discontentment hi akhate. Ambitious masāla, khalei chi shaphaida ngachang makāla, lairik matam ot masāla, pamhaosa kaji maningmana. Kha nawui sākashapwui lungli, Varivarāna khami opportunities mida khaleiwui lungli, nana sāran sāshap chi shukshuk sālaga, nana samphangran chi samkaphang chili, langmeikharda, masamphangran eina tangda kahaolaga, khangui apong eina vālaga, khangui ning kachungkha chukmajalaga, kashuk eina da shuklaga, angaron thatkakhui. Hi mamashungmana jida ithum Vareshiwui mirinli ana kahāng chi. Ithumna, ithum atamli, khareli, Philippian wui, President wui, apriwui ina, thāda chukmajala, chukmajala rāwui mirin hili. Thāda ana hāngda khalei mikumowui khangachā kapian makhavai, shanao pa hi, Imelda Marcos hila akhate. Ana pheihop per thingkathum ngavai chimo. Delhiwui dukan kha kateonaobingli a, awui pheihopna chungmei sila. Thingkathum per. Thāda pheihop hi conscious sānai la. Pheihop collect sālaga, pheihop tongki kaji pa maningluila. Thāda kathar kashok, kashok, kashok. Thakhuisangngai sāra kajite. Aja atamli, Heidi Klum hi, ana thingkhani ngavai chiko. Model na ai. Ta chānjamna ina hāngda khalei pava, nawui mirinli shim kayākhana nali penra do? Shim hongda lei jiakha thāda lo shapakha lo vāngai sāra jila. Lam hongda yorda lei jiakha darkar madarkar mathāda lo vāngai sāra jila. Gari second hand nei kathālala awui hiya 30,000 kathā mang leida lei fuya, aman hiya pai jiakha thāda leikahai tungthā longai kajila. Chithāda kashāngwui level eina tālaga, ini tāshungda, iniwui chang hili mapen kathei, yangsangmida, ngarinmida khalei Varivarali ngayurlaga khangarin chi marāpailāk kaji. Ina khareli kemli kahāng, Proverbs li kahāng chi, mahut chonnaoni, Proverbs na kahāng, mahut chonnaoni ngalai chi mo. Aniwui chonnaoni va khangatei mamatuithei, aniwui language va khi, mifalo, mifalo chi mang ai chi. Chithākhameina ithumwui ngachaili Paulna hāngda khalei pava, nana ngaransangda khalei, kazipda khalei, sāda khalei katonga hi maningmana, Prohowui tekhamatei vānglākla. Iwui mirinli, iya doctor sālākra. Iwui mirinli, i engineer sāra. Iwui mirinli shāngmeithui kaji iramwui khare kashāng chi i sāra. Iwui mirinli lui chungmeikhui sāra kaji chi, mirinwui chuimeikap chi, ambition la. Kashāng chieina khi sāra, kathem chieina khi sāra, engineer sālaga khi sāra, pilot sālaga khi sāra, doctor sālaga khi sāra kaji chi, Vareshi akha sāda machuk machu vāshap khudo. Doctor akhana mili kazāt raimilaga, ana samphangra, ana samkaphang chi mang maningla, raikhamiwui Akhava Proho chili chichu khami chi, changkhat mission hospital kathā leida khaleiwui purpose chi de. Doctor Somilong hili pamsai jang ithumwuili, child specialist pa hi. Athum kathā Vareshi doctor hiya leishi sāra shi de. Ina yangakha Shillong lila ngalāng chāmeikap chi doctor chi ana. Pheisā vāng mang maning. Kakazā chi mahāngmiranglaga awui ningai baina jang, awui seihā tui hi kazā raihaoki sāda, Vareshi akha sāda. Ithumwui mission hospital khareli, ina Kangpokpili superintendent li ngayur pamlaga, doctors katonga horālaga, chili marākhali message hāngngasakakha, doctor bingwui ninglila khamayā hi, kachangkhatwui healing kaji ari mang maningmana. Kha healing chi kachi eina haophok khala jiakha, Varivarali kathei eina Vareshiwui nurses bing hina, kazāda leida khalei mi chili aman saklāk eina yanglaga, sheba sāmingailāk eina, raimingai phalunga kaji ningrin eina, thuikhanā maleila sāchimilaga, leikashi tui eina matuikhami chi, raikhamiwui haokaphok chi, chipa chili lei. Ta mashunga mashung chi de. Te ina kahāng va chānjam kahāngna. Paulwui mirinli khangatei goal maleiluimana, Jishu manga. Kathāda Jishuli tekmateingasaksi khala chi. Aja Varivarana ngayarkhami ithumwui otpam ngateingatei kha, nawui otpam hina kathāda Jishuli tekmateingasaksi khala kajipa hi chungchung sangai sino. Nawui lairik katam, college li nana lairik tamtak mamānla kathāda Jishuli tekmateingasaksi khala chi chungchung sangai sino. Tang chili pamlaga kathāda Jishuli tekmateingasangai khala chi, chi chungchung sangai sino. Varivarana church wui vang aja purpose leiakha, khamataiya purpose ya hi hi kho. Jishuli chuimeikapta, Varivarali chuimeikapta tekmatei khangasak chiya khangatei maningmana. Paulna kahāng chi, nana ili relief kakhami chili ina ningyāng ungkakhui chi khamataiya maningmana. Chi kapo maningmana, hon nana sākahai nawui account li credit sāngasangailāka. Varivara china machutngasakngaiya. Laga akatangli ana kahāng, kala Prohowui tekmatei khavaiwui vang chi de. Ithum hili pamda khaleiya yaron ngalābing, khararnaobingla chi papama. Ningrin makhalei yur thādava maokthuisa. Vision makhalei yur thādava maokthuisa. Kha iyurna engineer kachunga semakha, pilot kachunga semakha, doctor kachunga semakha, thāda chili ishiwui kakatang limit leingasakakha, yur haksangran mashitsanglākalo. Varivarawui wungram haksang mashitsanglākalo. Chili tāmei phalungki kajina. Chi nawui min sāda, Varivarali tekmatei khavai min sāda shichinpai. Hiwui ning hi makhalei tharan, wui shongkapai, yā shongkapai laga kakahāwui chamzā katāli ningwui tolan kasāli, masāranva sālaga, makāranva kārlaga, kashong phungkhui kahaiya, khamā chikhui kahaiya, kachungkha kachinara. Arui Paulna samphangda khaleiya, Varivarana khami, chiwui kapen khangarin, chingri kahai kajipa chi, ithum kachungkhava malei kajite. Chieina Philippians wui Bible hiya, Paulna khi hāngkhala jiakha, khamathān, mathānlu. Iwui office li kharā, chānjamwui eina, preigaharranu, khanuithotnaranu, iram maningla khangateiranu, kachungkha hi athumwui khararchan nganā kachang. Thāda ithum hi Vareshi maningna jiakha mathānkhavai chi akha maleimana kho. Mathānkhavai chi akha maleimana. Problem eina burden li ngasolaga, ithum kachungkha shida pamngarumde. Kha Varivarali ningkashi ba chiya, ithum Vareshiwui counseling eina, ithum Vareshibingli Varivarawui tuina counsel sākhami eina, professional counselors bingwui khangatei chi china. Nawui problem, iwui problem, hiwui solution hi kachungkha atamli, nawuili, iwuili maleimana. Varivarawuili lei kajite. Nana Varivarali pamkasang, Varivarawui vang nana thāda wholeheartedly awui vang kharing, nawui kharingwui purpose hi mathālāk eina theikhuilaga, situation chili nana kathāda cope sāra jiakha, miwui kakhayak, miwui compare kasā nana khamatai maningde. Aja Tangkhul church chili leida khalei ithum katonga hi, Paulna mathānlu, khamathān kaji hi, iwuilila applicable sākhavai vang nawui vang sāpai. Sāpaila, hikathā atamli mathānpaila kaji hi chang. Achon thang ina Delhi li khayang tharan, yuimi kakasai asāva rā samphangluishit. Avāvali leishilāk kahai, Delhi ngalā zangda leili. Ana leishilāk eina avāvawui vang phaningmilaga, suit machihomana, phayop machihomana. Kha ana camp li rālaga, somi kashappa Proho chili, awui lumashan khami pamkhong chili rāsinglaga rākhanukki. Ishāvālila leishinai, somilu, somilu da. Da khi somilu kaji, kahuimilāklu. Nali pamsang ngasaklu. Nana khami kazingramwui ringkaphā chi okathuili ishāvālila samphangranu. Aram kayāngli unglu. Aramwui Jubilee wui ngalung chi 24 feet pai maning, machine eina khangkālaga zang, mathālāk kajite mathā. Varivarana awui seihā kasā ngahānkāmi jite. Hapta akha wui, Governor wui crusade li, ana somilu, somilu jida, Varivarana somi sālu. Laga somilaga, chiwui kahak ngalung, a kakhalang chili, ngalungna shirenlaga Jubilee mangāli, avāva chi khaksui ngasāmlaga, Prohowui mangāli ungthui kahaina. Shitkasang nao akha sāda thi kahaina. Chili kathāda mathānsi? Mamathānpaimana. Kha yuimina chaplaga khamathānwui pao hāngra jine, avāva thithang chi. Ojā, ningshinai jide. Khiwui vang? Kathi chi khangshei chila maningmana. Ishāvā hi last week Jishuli khuisang kahai, mirin Vareli misang kahai. Vareshiwui ningphanin, ma Vareshiwui ningphanin, Vareshiwui atazan, ma Vareshiwui atazan, Vareshiwui values, ma Vareshiwui values hi ngatei kasang kho leikashibing. Ithum hili leida khalei, aja Paulna kapida khaleiya lairik hi khamathānwui leikashiwui ngapetmei kap kaji kho. Kha hiwui khamathānwui leikashi hiwui alunglila thukmeida zangakha, awui mirinwui kachangkhat kahaoda khalei maram pa china khamathān hi shok kaji kho, ringkaphā hi shok kajina. Aja ithum Varewui mangāli otram kakthu changkhana masāsa. Vareli ithum katom misa. Kha hi kahāng eina ngasoda, Philippines naobingwui mi kathei, Philippines naobingwui sheba sā kathei hina Paul longlila katom khami, kala church kaikhali pharā mashok ngasakla, aman mashok ngasakla, khalem eina gospel chi nganākhui ngasak thāda, ithumla kashap maningda, aja ithum atamli zang, naramli phaningunglu, athang ina kahāng thāda Lemrei Chanlongwui thāda, aja April li Bombay li group akhana sāra, arma January li Phalili group akhana sāluira. Hi ayarli kapambing mang. Aramwui vang phaningungmi sila. Nana kahak officer sāda shongfa masem mirar malapai kho. Sam quintal eina mamirar sā, tin fu vai mamirar sā malapai kho. Kha Varena khami, khalem eina khami leikashi hiya naramnaobingla ngayarmi shapai kajite. Kachili lei, hili lei khalem. Varena seihā sāla, burden chi phunglaga Tangkhul Church Delhi li mina yangrālaga shāngai chi paisa kachungkha khalei vang maningla, kha Varivarali leikashi wuklung shāngkahai vang eina, Varivarali otram khangachee khavai apong kachungkha chi theikhuilaga, darkar chi vang polaga Varena mimida, ishi budget la chungranu yo. Compare sālaga langso khavai mang sālāksa. Aja ina message khangachang hili, kachikathā ngasotnaobing matheimi. Hili nao kathum kailaga, zingkum 5 pastor sāhailaga, arui BD tamkhuilākra, sheba kasāli Tangkhul ramli mathāmeina sāra da, mi akha gaharnao akha theology tamda lei. Ana khararchan khani kathum si sāhaira. Kha iwui alungli iya marar kajina. Thāda use sākahai, ashee sālala, thāda type sāpaiakha, research kasāli shichinpaiakha, laptop nana shichinching machila thāda sāpai kaji chānjamwui. Himning kathar lorlaga ashee pa chi lei chi. Ona mamathānamda kateo semkhui kasāpai chikathā laptop lei kachang. Hey, ishiwui church wui ngachaili Varena kasatakha, chi paomilu cho. Mipa chi vang arui ashiwuili computer teonaida, haptali pung 2 mang samphanghaoda, project hi hak kajila. Da hikathā thā hila, po kazata maningmana kha, iwui vangla maningmana ina kahāng pava. Kha ithum hi, hikathā needs lila sensitive sālaga, worthwhile kasāli invest sāngaiakha, chila phaningmilu da ina khanao atamli thāda kasat sangngaina. Varena ithum katongli somiserranu.